Esta es una antigua oración en náhuatl del siglo XVII para el dolor de pecho, la cual fue obtenida mediante la tortura de nuestros sagrados hermanos macehuales por parte de Hernando Ruiz de Alarcón, sacerdote católico, que nació en Taxco durante la segunda mitad del siglo XVI. Tla xihualhuian, tlamacazque macuiltonaleque. Nitlamacazqui, ninahualtecuhtli. Nictemohua xoxouhqui cohuacihuiztli, yayauhqui cohuacihuiztli. Cana motlalia, cana yani. Nitlamacazqui, ninahualtecuhtli. Tla xihualhuia, tlamacazqui Pahtecatl. Niccehuiz nonacayotzin. Ticalaquiz Chicomoztoc. Xicmotlalcahuili cozauhqui yollotli, in titlamacazqui Pahtecatl. Xoxouhqui cohuacihuiztli, yayauhqui cohuacihuiztli nictotoca. Te, tla xihualla, in tichicnauh ehecatl.